Respected today's chief guest, Sri Alo Libang, Honorable Minister, Health, Family Welfare, SJETA, WCD and Tribal Affairs, respected guest of honor, Amang Hage Tado and Madam Tado, the representative of SP and DC, my friend Sri Toko Odil, PD Ziro, head of departments present here, Engineer Khoda Gate and Engineer Nari Tate, chairman of Rari Halu, the elders and distinguished guests sitting on the dais and galleries, the Gaon Buras and Gaon Buris, Anbar Mata, siika ami aba anu atang mi, Happy Dree. It gives me immense pleasure to welcome our esteemed guests who have taken out the time from their busy schedule to be part of this celebration. Chief guest, sir, we understand that the month of July is not an easy month for travel. This month is month of rain, flood and landslides. The roads get blocked, the bridges are washed away, and people get stranded all over. In spite of these seemingly difficulties and also your busy schedule as a minister of so many vital departments, you took out time to be with us. It speaks volumes about the goodwill that you have for the people of Ziro in general and also people of Hija in particular. We shall always remain thankful to you, sir. May the deities of Metii and Tamu protect you against Dree Wi. इसमें हम लोग द्री का सेलिब्रेट नहीं करता है, मेति तमु करके द्री को भगाता है। हम ये आशा करते हैं कि जो उनको स्पिरिट द्री को दूर रखता है, वो आपको हमेशा साथ रहे। द्री का मतलब है स्कार्सिटी, द्री का मतलब है फेमाइन, द्री का मतलब है कर्स। वो आप हमेशा, हम ये आशा करते हैं कि आपको हमारा जो डेइटी मेति तमु, जो दानी पुलो, आपको उससे दूर रहे और उसको आपको दूर रखे। सर, मैं कुछ हिंदी से, कुछ इंग्लिश से, कुछ आपातानी से बोलूंगा, क्योंकि यहाँ में सब हमारे भाई भैया लोग हैं, कुछ गांव के लोग हैं, कुछ और बाहर से भी हैं। मैं दोनों मिक्स में ही बोलता हूँ। So first of all, I would like to tell about the importance of the culture, importance of Dree, importance of the tradition. हमारा ये द्री एक टाइम इमेमोरियल से सेलिब्रेट होते आ रहे हैं। टाइम इमेमोरियल से आते हैं। द्री हमारा पास में होता है, म्योको होता है, मुरुंग होता है, और बीच में हमारा एग्रीकल्चर में यापुंग होता है, म्योकुंग होता है। उधर में से जब हमने 1960s में, 66-67 में कुछ गालो लोगों ने उधर से मोपिन शुरू किया, ऐसे ऐसे करके बाकी पूरा स्टेट में जब हर कम्युनिटी ये सोच के कर रहा था कि हमें भी as a community एक गैदरिंग होना चाहिए, एक फेस्टिवल को एक साथ करना चाहिए बोल के जब बोला, तो आपातानी के कुछ एल्डर्स लोगों ने भी सोचा कि क्यों ना हम भी कुछ को, हमारे जो रिचुअल्स है उसको सेलिब्रेट एक साथ क्यों ना करेंगे बोल के यहाँ में शुरू किया था। 23rd जून 1967 को यहाँ में सबसे पहले द्री हुआ। फिर जब उस 23rd जून को जब द्री हुआ था, उसमें हमारा मकई तैयार नहीं था, हमारा कुकुम्बर तैयार नहीं था। Tanyi ayamaram pa, taku ayamaran tora, hopa, that was shifted to the 5th July 1968 से। यहाँ में हम हमेशा 5th जुलाई को करते आ रहे हैं। जब हम कल्चर और ट्रेडिशन की बात करते हैं तो, जब हम कल्चर और ट्रेडिशन की बात करते हैं, उनके महत्व को बात करते हैं, वो बातों में तो अच्छा लगता है, फिर भी हमारे एक चैलेंज रहता है कि आगे और क्या है। एक चीज में रहता है, एक तरफ पे रहता है हमारा ट्रेडिशन, हमारा कल्चर, हमारे सदियों से जो रहने सहने का ढंग रहता है, और एक तरफ बोलता है आज का जमाना, आज का सोच, आज का नेसेसिटी। इसमें भी काफी कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं। यहाँ में ये ग्राउंड है, एक बहुत ही हिस्टोरिक ग्राउंड है। द्री भी यहाँ से शुरू हुआ और आपातानी का जितना भी इंपॉर्टेंट डिसीजन हुआ है as a society इसी ग्राउंड में लिया गया है। वैसे ही 2014 को यहाँ में जीरो को World Heritage Site बनाने का मुहिम भी यहीं से शुरू हुआ था। यहाँ से हमारे Apatani Youth Association ने यहाँ से प्रोग्राम शुरू किया, मैराथन दौड़ा, अवेयरनेस क्रिएट किया, क्रिकेट खेला, World Heritage Site जीरो को बनाएगा बोलकर उस तरह का अवेयरनेस करने के लिए शुरू किए थे। हेरिटेज तो अच्छा है, हमारा सरकार ने भी बहुत साथ दिया। सरकार साथ देने के बाद में सब चीज तैयार है, जो लिखा पढ़ा करना चाहिए था, रिसर्च वर्क करना चाहिए, सब कंपाइल करके रखा हुआ है। अभी बचा है मास्टर प्लान। मास्टर प्लान में यह करना पड़ेगा कि अगर हमारा आपातानी का हेरिटेज ये है तो उसको World Heritage Site means उस हेरिटेज को, ट्रेडिशन को और आगे बढ़ा के रखना है। तो मास्टर प्लान जब बनाते हैं तो उसको हमें रखना है कि नहीं रखना है, उनको सोचकर मास्टर प्लान बनाना पड़ता है। अब जब हमारा ट्रेडिशन कहता है तो आप देखिए, गांव में रहने का ढंग का ट्रेडिशन है। हमारा रहने का ढंग का ट्रेडिशन में हम पत्ता से बनाता था, बम्बू से बनाता था, घर का नीचे में गाहोरी पालता था, घर का सामने में मुर्गी पालता था। वो हमारा ट्रेडिशनल रहने का ढंग है। अगर उसको क्या हम तारीफ करें या उसको प्रिजर्व करें? अब जब मास्टर प्लान जब बनाएंगे तो अभी हम सोचता है कि हमारा घर में रनिंग वाटर हो, जल्दी से आग नहीं लगने के लिए कंक्रीट का हो, हाइजीनिक हो। वो बीच में जिस तरह का एक मॉडर्न जमाना, एक हेल्दी जमाना, एक क्लीन सोसाइटी का जरूरत है और हमारा ट्रेडिशन में से जो चीज अच्छा है, जो चीज खराब है, उसका बीच को रास्ता बनाना, एक मास्टर प्लान बनाने का अभी जरूरत है। अब हम पूरा ट्रेडिशन को भी नहीं छोड़ सकते और आगे बढ़ने से भी हम नहीं रोक के बैठ सकता है। इस तरह का हमारा रहता है जब ट्रेडिशन और कल्चर के बारे में बात करते हैं। शायद यहाँ के बहुत लोग नहीं जानते होंगे, हमारे चीफ गेस्ट जो है एक आदि जनजाति के लेजेंडरी सिंगर भी है और उन्हें बहुत ही लोकल कल्चर, लोकल ट्रेडिशन से भी बहुत ही प्यार है। I have been having association with sir for last around 8-9 years. उधर से मैंने पूरा जान पहचान, उनसे भी पर्सनली भी मिला और मेरे दोस्तों से भी सुना है कि वो ऐसे लोग हैं जो आदि समाज में उनको पूरा जानते हैं। जब ये द्री शुरू 1968 से हुआ, एक चीज हुआ 1967 से, आज शायद हमारे चीफ गेस्ट सर जो आए हैं और ये बाहर के जो आए हैं, वो सोच रहे होंगे मोलू हिंदू दो चीन तपना। आप सोच रहे होंगे क्यों एक एक विलेज में कर रहे हैं बोल के, इधर में क्यों कर रहे हैं बोल के। ये जो हमारे चेयरमैन ने बोला 2nd सिलांग दितिंग फेस्टिवल बोला, एक्चुअली मैं ये कहना चाहता हूँ, it's not actually a correct denomination, क्योंकि ये जगह जो है द्री तो पूरा तानी का है और ये जगह में जो द्री कर रहा है इस साल 52nd ओकेजन ये जगह में कर रहा है। ये 2nd नहीं है, ये 52nd जगह है। वहां जो नया जगह में कर रहा है, कुछ हमारे आपातानी के कुछ भाई लोग अलग बनाना चाहता है, उन लोग अलग चला गया, उनके लिए भी हमारा साथ में प्यार है, श्रद्धा है। हम भी इधर से भी जाकर के उनको देखेंगे। सबका अपना अपना जगह है, हम नहीं रोक सकते हैं। कुछ लोग चले गए तो क्या हुआ, ठीक है। अभी क्या हुआ, हमारा इसमें वो जाने के बाद में अभी और भी कलरफुल हो गया द्री। आज आप तीन जगह घूम सकते हैं और आज के मौके में एक जगह में आप सोचिए, चार चार मिनिस्टर अभी जीरो में आए हुए हैं और चारों से हमारा ब्लेसिंग होगा ये जगह। तो कल शायद और भी आगे बढ़ेंगे होंगे, फिर भी कल अगर दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, फिर भी आपातानी की हिस्ट्री में, आपातानी की सोसाइटी में यही एक कहला जाएगा जहां से शुरू हुआ और यहां में अभी तक द्री चल रहा है बोल के। इसलिए ये अलग नहीं है, कहीं और जो जा रहा है उनको भी कोई, हमसे कोई बुरा बात नहीं है, उनके लिए भी अच्छा है, करें, वो भी करें। ये थे कुछ यहाँ के जो शुरुआत हुआ है, फिर भी जब शुरू हुआ तब भी थोड़ा सा दुख दर्द का साथ भी हुआ। 2017 में गोल्डन जुबली का समय था, 1967 से 2017 में गोल्डन जुबली का जब समय हुआ तो कुछ लोगों ने सोचा कि वो नया जगह चले जाए, इधर नहीं करेंगे बोल के। यहाँ के जो कुछ बच्चे हैं, यंगस्टर लोग, बोला नहीं, कम से कम ये गोल्डन जुबली को तो यहीं कराए। तो इस बात में कुछ लोगों का मिसअंडरस्टैंडिंग हो गया। यहाँ जो अभी चेयरमैन साहब इधर बैठा हुआ है, वो भी चलो इधर करेंगे बोला, तो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग में उनको भी आपका यिंगकियोंग में ट्रांसफर कर दिया, कुछ लोगों को ईटानगर, दापोरिजो में ट्रांसफर कर दिया। इस तरह का भी हुआ है, लेकिन हमने कहीं किसी का तरफ में भी दिल में किसी को बुरा नहीं रखा, वो भी नहीं रखा। वो यिंगकियोंग में जाकर हमारा चीफ गेस्ट सर के साथ में अपना उधर का आदमी को अपना भाई बना लिया, भैया बना लिया, उधर से शांति से रह रहे हैं। और आप सोचिए सर, उधर से यिंगकियोंग से यहाँ में चेयरमैन, इस गांव का चेयरमैन यिंगकियोंग में बैठता है। यिंगकियोंग में बैठकर भी यहाँ में इतना अच्छे से बना रहा है, वही एक मैसेज देता है कि कितना चाहता है हमारे यहाँ के जो इधर में सेलिब्रेट करना चाहता है, उनका चाहत और हमारा चेयरमैन साहब का जो दिल में जो हम इधर में करेंगे, उनके कितना स्ट्रॉन्ग फील है, उधर से आप देख सकते हैं। हमें यहाँ में इसके लिए बोला नहीं है, मुझे एक मौका दिया गया है एडवाइस दे। एडवाइस का तो मैं क्या बोलूँ, क्या बोलूँ, लास्ट जनवरी में एक हुआ था यहाँ में प्रोग्राम, Honourable Chief Minister भी आया था, MoS Home भी आया था। मुझे भी एक भाषण देने का मौका मिला, मैंने कुछ भाषण दिया, सोचा बहुत अच्छा से भाषण दिया। बाद में जाकर देखा, 2 दिन का बाद में मेरा एक भाई को पूछा मैंने, "भाई, कैसा लगा मेरा भाषण?" तो वो बोला, "क्या बोलेगा भैया, आपको तो सब लोग बोलता है, जब भी भाषण देता है, बात नहीं करता है, चिल्लाता है, बोलता है, कोई नहीं मालूम है," बोल के बोला। Aisa bola, ngiika lulyo, hela lutola. Koloka January ka program miilyo ngo apu na wi ta kan kila. No wi nita ma gek lunii nita ne lo ankel. Atul ngek lunii no lu lu ma byula ding byu ton mi ta chima pa lupa lutola. Ho ngo henka lala mati hel je du, ngo che lala ngo lulyo pa yan luchi ludo rong ko si che go byu ta ra byu biidu kudo. Siisi another 5 minutes lachi ngo yan yo ya ko elu katai la. So, ngunuka tanyu lujo do, ami lanyi, abang pyochi, ngunu society ka sanyo, halu gyra ka sambasiyo, ami ya dan lala, abang ya dan lala, da kagil lala, incho gil lala, hiiko ka anu abang ilagadu. Rong milo anu hiinii mi ta ngunu hendalam pa miido, abang hiinii mi ta hendalam pa miido. Anu hiinii mi ta hendalam pa miido. 2003 ho, ngunu henka lala siisi hendo, 2003 ho, so Golden Jubilee hiidami ka miilyo. Ngunu sanji tongi miiji lukere, hiika time ho ka jila ta miite malu tola. Anchalo ta miite malu tola, ami abang ta miite malu tola. Ma ngunu miiri tu style lala miiri tu to. Hiika time ho ngunu hento, siika ami si aya mangke, siika abang si aya mangke la hento. Miita pa ngunu lala. Mulum tu yakin to la ngunu miiri lala. 2003 hokii la, 99 hokii miiri la siisi. Another 15 years ngunu continuous miikang gela dato. Niika santi, ngunuka santi, nengka ne siisi soka Hija ka do ngunu miiri la dato. Ngunu hento ma hiilala. 2015-16 aiku. So ka Hija ka any problem danii, society ka any problem danii, hiika time ho ka yapa ta lula do, nunu ne mi miiri giimpa dia dila. Ngunu henka lala luto, are, niita bape. 2003 ho ngunu ami abang pa dalala, ami abang miitu matula ngunu da, utulo le datu. Hiiko na ka nunu, yapa ta pa ka hiinii pa ka sana ta siisi nunu akha doku, ami abang doku. Nunu da dari kita kutka, miiri kita ka, helu ka luka misanya sing do dole, kami ka kan kele. Siimi ka miito, 2017 mi ka miilyo, soka miilyo tare, amata, ngunu ami abang tare hengel support bimato, nunu pura mengil dane. Ngunu miika alya ta. Herapa 2018 mi tare nunu anu ata mengil pura dane. Ho, tega ngunu beyi la ka ali miila doyo te, siika lembo si iche to ya kombo do to yera sabi pura kharab ta. Help, help miilala miitila. Ami abang miiko tote tote lukan done, ngunu ami abang miiko mato. Tak amu luka antara luka ta si, ama ta tunge generation tunge herapa miiri giine. Siilo herapa Punya mana luto, ngunuka santiana siisi dura Sulu, Taro ami luka, Nada duri luka ta Punya ngunu 2017 ho miichi do yo ngunu mi Ziro, Itanagar luka. Hii mane rural Ziro chalo chaje ma mul ke dan ke lundone. 2017 ho miilyo ma. Muna dia ni mu lo ka anu ta si miilakima sinya lo don tampa lundone. Amane. Mo tare amato. Kakai ke punya tare ano aya miido, sinya tare ano aya miido. Siilo mo hincho do. Hincho do min di tampa lundo do koda. Ami abang ya ato jaga ho time ho ka miitera iya miido ko koda. Anu utan chambal ni tampa da tai kunila. Lembo ta mi illa gala da koda. Halu gram mi dagla do koda, lemba gram dagla do koda. Society ka improvement ho to doston aage tabhi badhega jab jawan log bura elders ka jagah lega aur elders apna jagah mein chalta rahega. Jab tak nem kane ami abang tanguro ne tampa duchi, anu miika kinte ma, barmii luka kinte ma, anu te luchima pa dadu, barmii te miichima pa dadu. Siita parong milo anu abang, anu abang, ami abang miinando jab kajala miilala miido pajido. Si hela lu paka pajido ke. Ho ami sanchayo, ago sanchayo. Si singo herapa so ngo go ke sancha lala ta sini nyibo illa do, tangini mita illa do, tangini hanya illa da, tangini government service da. Malaja ami pakadai ko, abang pakadai ko, no impio pada jado, hiika hengan mi anu henko, barmii henko, ude ala, puchao apin bila dema. Ho jalopa, kone gandao iko, sorkar kam iko, kamun bilama jalopa, si henka miido ne puyo anu porina ikimo, anu ina iko, hiika lembo mi iche tangko bito atu do koda hendo. Huna ami abang business ho jalopa, kae kare apa das ne. Hiika business miijo mi posabar em posabar nyemi anu abang khema si jalopa. Siika lembo paka indunila hela pako paro bitola do koda aya kendo. Mingo kone go lala ari apu aro do jalopa hangkam giikima, tamo kone du lala ari apu ajul do jalopa hangkam giikima. Sancha jalopa ja miilaja mitangi taking giikindo. Si mingo herapa gonge herapa ngo example bichi. Indo bilo atat ka mori lada so nari abia ni milo so ka nario ka inne boko se ko pone pura da chindu mo ka inko e mo limbo mi da hobi to bitola, nyato nyat pin bitola done ke a hela done. Ami hila aba hila hela ke miibi done. Nimi ya sala da pa imajalopa hitampa limbo mi dang khodaro bitola ka atene ano aya do. Ho kone herapa ka ngun ko ka kone hingka sanii don, si nempa lulu koda limbo mi atat ngo pa mi budu, ngunu bunya siisii satan ting mi mujo mujo atau hago gujo dado miilala kami muk majo ayamapa ya jikta do. Ngunu bunya so ngunu high mast tower mi legatul do. High mast tower mi nono ker ngun miilala mala tol do. Hiika time o deto se tower of pride. Ngunu himpio to ma, ngun ko high mast tower kone mutiki ala himpio to. Siilo nyanye simi mila doku. Mila do ko si siika tower si tower of shame pa ya doku. Hiinya dopa munya doku. Ngunu ila inka to simtere inka tower mite electricity legato so. Ronyi rohe mingo lukato, ngiika pocket ki legato so. Ngiika anu abang un ayeje lupa ngun milato miilala milato so lukele. Ami aba ludo. Nempa nun muchi. Sarkar ni mampo, government ni mampo. Government ko lega kinsa. Government mi miili kinsa. Nempa personal ko adi miili taila hela lula do. Hitra aya do. Soka society ka genbo ami ka habo yaru ta habo ami ka ta ka sitan do yok mi maraja inchi na budola miilii lola heko muknin tote. Limbo sa mi te kapyo puila lala. Inka saka limbo timtre bilo ngo kapato, hiika limbo miilala yalamba lala yalamba bo ata hatu koko yalamba libi to kuldone ku. Siilo jalopa ngo hindo cho ngun ko ka nem ka ningka ka ajinda ami abanda jalopa limbo sa mi ka inyo, public limbo mi ka inyo, ato private ka indu padu ko hikmi iche muya miila bitoku. Nona limbo inyo inyo impio dopa puyo ka atat ka luko anya pa heko in matu impio dopa miibito. Ho ilala indu bitola do koda aki make. Hi limbo kontu mapa kapani jaga halam kindo. Ho, manaja dajo ngunka siisii hijato ata soka limba dake. Ngunu manaja nun kokte heldo nguntre mekado pajido sote beres tre mekate. Mujok mi ghas phas mapa ado ayapa muranu ido kor aya kendo hindo. Ngunu 2012 o ngiika Shillong ka dajo te ronge ngunu ajata hinkalala. Hija limba daka gambura tam bikasa nyiwa ta sim ngwada ke lulala entok lalu la gambura nyiwa mi ngun pura daro bikato. Ho, aagami, hum log yahan ka jitna bhi ritual priest hai, sab gaonburha, priest, jitna bhi puja ka jagah hai, sabko hum logon ne उधर से स्कीम लेकर सर यहाँ का गांव वाला को सबको हम लोगों ने दे दिया है 2012 से। वैसा कर रहा है। फिर वहाँ में एक तो रिचुअल जगह है। Chalama lalu tola te, abu pincha to lutola, nyiwa ata, gora ata lutola, ngun pinka biti. Hiika pin kabuyo. So All Hija Youth Association ayo ngiika soka asa ta ay kotre. All Hija Youth Association ayo ngiika bar bar al dutola. Ngunu meeting ando jalo duko kapama. Muina jalo duko kapama. Siika community hall meeting mi kima yalo tola himtre. Ngunu siika aya ta All Hija Youth Association mi lulala. Inga si kurumbara o kone, so kone mi pura hi mitri tibuti. Sinyantara ngunu, siika si Siilang Ditting si uju aja ji kulutola. Uju aja simi malaja muju buji kulutola. Hoko dan nita bape du ngunu kaya karata ini lulala, All Hija Youth Association mi lulala, siika Siilang Ditting mi te mugo moro biti. So, 2017 o herapa, so ngunka aya president, Tak Chatu, All Hija Youth Association luka, hiika invitation ho Chief Minister alalala, so ane, so culture mala ngun mupa muto limba mala alalala, heko pa to kulala, Hija pa kone mek tai lulala, multipurpose hall tora bukla ngiika meeting ka padupa sanction mumne, inti mutol do, ngo, I hope it is also inaugurated at the earliest. Hiimi earliest miilala. Sita sira pa ngunu ento da jalopa iche amu akami mukalu ka bichi hinto. Nona ka pavilion nila. Ngunu mane aise secretary pa ka duyo pura state pa jiro. Hija pa kontiima, Tanii pa kontiima. Pura pa jiro. Hojalopa malaya ko mujo ngun limba gara te iche mugo lulo ngab do mado pe, ngunu iche kai ka do. Hida hara ka mujo malaya ya ni pa muya se. Mui mui la mudo koda aya kendo. Heko mui lui la amu aka mui yo hoya ghas pasala ka doyo rong mi lo ari da so miilii bido koda ghas ya ghas te masia pas te masia ilala mut sanii mite iche biya doku, lui sanii mite biya doku. Malaja si tampa miikan lukan bikin siroke, ngun no le da do jalopa ngun ami aban te miikan lukan bikin siroke, limba grau ke ngun no da no ganda da jalo himpa lala miilii bido ke, soka miilii lulu biko dunu iche ayapa lu yang do da siropa ghas phas sempa hala mudo koda aya kendo. Dree si herapa gonge ngo gonye kontu hera luchra, iche awe ja time te labi ku, herapa gonye luchra. Dree si puja, aake mythology को पढ़ के दिखा दिया, हमारा द्री का माइथोलॉजी को तो पढ़ के दिखा दिया, लेकिन हमारे में एक कहावत है, mi byaja mido, migung byaja mido. हर चीज का बहुत ही पहलू है। द्री का भी कारण का, द्री कैसा शुरू हुआ, और भी काफी कहानी है। ये तो अभी जो रिसर्च किया था वो एक कहानी है, और भी है। उधर में से एक मैं थोड़ा सा रिसर्च करना चाहता हूँ। Dree nii tampa ninti late herapa miinanii ka miji asi migung asi dulla luli asi do, so nii mi manaja ko pugo ago do. Gonge ngo ngiika tapanii, okla ngo gonge luko tai hiiko. Okla rongko da ngunu ko ka aya do ko da tai san tere do ne do, rongko tai san tere nyima de. Hojalo gonge ngo luka nando la, ati mo luka tai da, nunu ngunu hiimi tapato. Rongko da nunu tere sisra chindu do, ano auje ya pa ta soka dun, rongko tapa ma, ngunu ta tiada tapate do. Bilo Pyodu Biinyi Abotani ka mihi. Abotani kone more il il da ankela. Aisa diigo tango miipe miipe dupe dupe kapatola. Nu tampa yu si aro ne kaka ankela. Karo ankela, nyimii ano kape kone kapatola. एक बहुत सुंदर लड़की, उसको हमेशा खाना बना दे रहा था। तो अबोतानी ने उसको प्रपोज किया। Mo mi propose miika bido, ma niim ngo mihi buchi ke, hem kane kape propose lo ankela. Ma, no ngiimi mihi buyo. Ngo haya ganda ho ke, diime ganda ho ke, Pyodu ganda ho ke, lute. Abotani lula la, ma, no hem kane dinki, hem kane aya do, ai tere kape, jai chiji miiri. Diigo tango tere ano aya do. Niim ko पूछता ही lala, जबरदस्ती उसको शादी कर लिया। उसको तो लड़की ने बोला था, तो हमको मत करो, क्योंकि हम तो उस जगह से है जहाँ में फेमाइन है, हम जहाँ जाता है फेमाइन होता है बोल के। फिर भी बोलकर उन्होंने शादी कर दिया। अबोतानी का साथ में शादी हुआ है। Mihi milo siilala, anyi ru ano ayapa duba siilala, Pyodu Biinyi also, वो भी वापस नहीं गए। अबोतानी का साथ रहकर बहुत अच्छा से खेत बारी करके बहुत एबंडेंस हो गया उसका पास में। Hiila miilala, hiiko kala miilala, ano ding paka dui ko, ano tamo paka, ano para diigo tango ka पूरा प्रॉस्परस हो गया। तो अबोतानी को थोड़ा घमंड हो गया। वो बोला कि आपका भाई भैया को, Pyodu Au atang mi, niika ato ayo mi, niika ato ayo gyochi, Pyodu Biinyi lu, gyoyo, niika baro atang gyoyo. हमारा रिश्तेदार को मत बुलाओ। हमारा रिश्तेदार जहाँ जाता है भूख हो जाता है, जहाँ जाता है स्कार्सिटी होता है, जहाँ जाता है ठंडा पड़ जाता है, अकाल पड़ जाता है, lo ankele. लेकिन इतना दोनों प्रॉस्परस हो गया प्योडू बिन्यी का कारण से। अबोतानी वो कोई रीजन नहीं सुना, जबरदस्ती उसको बुलाया। जब बुलाया तो उसका पूरा रिश्तेदार आया, तो वो आया, वो alala, फिर को रख भी पूरा dikha palo. वो पूरा खा दिया, अबोतानी का कंट्री में आया और पूरा खा दिया। वो खाने के बाद में सब भूखा, अबोतानी भी भूखा मरने वाला है। तो पूरा खत्म करने के बाद में वो जो Pyodu Au atang molu pura hii indoku, Abotani indoku, thik hai, mo to so diinya kumanii, no ki mo imo si kulo lalo do. Hii, hiila teka taka kotela, Pyodu agi, Pyodu mioko induku pa, Pyodu Au hiika de inkele, ho soka taku ta nyata, riri hamang luka, tai hamang luka ta, ma Abotani no inkuyo ho, so ngunu gyon dasto, Tanii ganda dasto, hii lulala mo mi Pyodu ganda mo inkuma pa so, riri hamang diila, tai hamang diila, taku diila, tai diila dulala imodu pakulu. Si hiika wa o Dree ka mukne Dree hola, thik hai. और प्योडू को और आने नहीं देने के लिए द्री करेगा बोल के, Tamu mi Tamu miilala hiila miiri gane. Sikti ka siloka tachantyo pimaya ka mane hedampa miiri la, hii gonge do. Gonge tai sanii si ngiika ko ka lupa mane si ngunu ko ke halu grami ka sanchayo, society mi ka sanchayo, tangini society ano prosperous do. Tangini individualist prosperous do. Soka Abotani ka dola dop kala dunoi mi hiika haya ganda mi ak pati lulala, haya mi hik mi ak pati lula, ato ka moya do nampa pura ato ato tere khali dok nii tampa ngunu hinta do. Dree mi ka luyo, ngunu hiim tere o himpa kindo, Tanii mat kolo, diigo tango iche kapa kalala, himpa hira daji, konii abim joda pada lala, konii abim bidoin bida lala, ato ya, haya mo kala, impa siimpa duniiku. Hiila jido, so hopa Dree o, siska hiikok terii do, tachante mi te pimaya pala tem kindo, ngunu ato tere ko ka Abotani o kahani o tere iche hilla gelala, si hil bio a, hiila hinkindo ke. Ho, Dree o to herapa hii si relation do, Dree je time of relation. द्री तो वो भूत को नहीं आने देने के लिए पूजा करता है, उसके बाद में 3 दिन टैबू होता है, कहीं नहीं जाता है। फिर का कहीं नहीं जाओ, तब सेलिब्रेट करता था। फिर का सेलिब्रेट, वो celebration time was time of rebuilding your, अपना रिश्तेदार को बढ़ाने के लिए, अपना रिश्तेदार प्यार को और स्ट्रेंथन करने के लिए था। क्या होता था हमारा छोटा समय में, हम लोग द्री का समय में आज रात को द्री कर दिया, कल से हम लोग ये तैयार होता था, अपना माँ का साथ में कहाँ जाता है, माँ का भैया का घर में जाता था, माँ का पिताजी का घर में जाता था, माँ का अंकल में जाता था। हर औरत अपना अंकल आंटी का घर में वापस जाता था, अपुंग लेके जाता था, घर में चॉइसेस्ट अपुंग को लेकर अपना भाई भैया लोग को देने के लिए जाता था। Bilo tiri anya ngun tancao hela to, ngunu ana gyo imbo to, ngor ka aku ata gyo imbo lala, o bai to, o bai la ngunu ano hindo to, ngiika antre to, ngiika yanya akbakani, yanya tatani, aktatani, kiya dutola, ngo sita nyanda ji yana gyo imbo imbo la, ho ayo, o bai to, o buli bi yo, hiko ngun mi yo mine. Ala pini yo bine bine. Hiika memory sisrang pakoda, sweetest memory, ngun pakoda ekdom himpyo jane ko. Siilo hikmi kapakuma. Hiika relation mi kapakuma. Aaj wo relation, wo pyar ko dikhai nahi deta hai. Siilo Dree mi mala kulala so abla nasgan mudoku. Ngiika akbo dune, ngiika baro dune, ngiika barmii dune, ngiika oho dune kula hinder kumpa ngul top sol tadoku. Bilo ka sojo, ano ane pe ngo hindo cho a. Sim tere malaja revive muro kukuda aya kendo, ato anbar mite, ato akbom tere, ato barmo mite himpa hira la sitan Dree time ok me himpa hira sela, heta inchi inda sela da dok da kindo. Hela indo, ngun tere yabnyam te ngunu ano himpa to, dumyo ka, yo pere don malami, ngiika ane lulu la, tana kunya no nipa de jata japa. Simi ronge barmo akaji do himpa palu lala ati buto buto bune. Barmo oho ronge re akayo hiko klabila. Hitampa relation ni bilo ka relation ni hinj menju anu ami anu awa hinj paju. Hitampa hila done. Dree ka time te sitan siram pa mane ngunu ek dusra mi hinj dupa. Barmo oho akbo anbo. Hiika tami ni tampa na alisem pa oi. Hindi siki no da hikmi ngunu relation atu dupa sikta time te hela ke done. Malaja hikmi te ngunu sisi revive mukla. Ato kemi no ja injalo pa. Hiko kanya kada tukla hala dak sala hala hilo. Ngo eche time mita abla abjeku giula giuma go nyopa lupa luka do hopefully malanja ta derbeji. Ho nguko da jokla. Siilo ngoya tre ngoya ma sisi bunya subin ado. Sinya tre subitu do atsabe. Tasab tre sinya tre subichi do. Ado ngo payaro pacho nun mi luji. Ngo mane so seranditi Dree festival committee dai committee mi nguko da joka ngo nunu ami awa tang gambura gamburia tang malanja mi luji. Subu mi ngo kom se kom ngiika service di doi mi. Mi bima jo ngo June ka 2 tarik le kaya budo budo lala mi bima da ji ngo nguko adi adi ngo ngiika service di doi mi ngiika service tre 15 years dorang ke ngo bich ke a. Hi mi bima ji mi ko ngo June 2 tarik le kaya budo budo la. Ho helma koda ngo bichi lo kiji koda ini ki pale ni che dola sinya hidara pa lo to tangi ni binala la ta bifama pa da kindo hopa ngo first choice ngo malajam bilala. Hiko ka ngiika ngo kam ni do ngiika 14-15 years dorang ji do mi nunu hinna ja yo sub mi hinna ja yo ngi ko anya kam mi pan ji dama ngo pap tai ke a. Ho by chance ngo kuma si jalo pa kam somni kuma jalo pa 10 years mi koda continuous ngiimi hinna ma pandun ngo to ya. Ngi koda jako ngo hala mubji ke. Ho so mi jalu ja sadi mi te hi ngo ya buji sim tre ngun si mu bistone. Hela ta ke any other program anything ngo ngi koda jako ni tampana help mula kindo ni tampana mu ja kindo ni ngo puja da jako mubi tai dai ke. Sisi Dree bujoke sori ula sulotre sodo sulotre akato. Malanja yan ya bampa ayapa malanja ada te soki non mi malanja mi soja gela soka ami aba tantra ala nunu gambura gamburia tantra soka pura dagla himia tamire dagla hala dag toja. Ho Dree anyok mi je pasi soko te soche de bampa akbo oho bo barmo oho mi te malaru himpa sala du toja. Payaro pacho. Thank you.